Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական, մեր սիրելի Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք Տիրոջը տան եւ ներկայութեան։ Փառք իր սուրբ անուանը, հիանալի պաշտամունք եւ երկրպագութիւն ըրինք, փառաբանեցինք Տէրը, օրհնեալ ըլլայ, Տէրը օրհնէ Կարպիսդ ալ։ Հիանալի պաշտամունք էր, փառք իր սուրբ անուանը։ Եւ գիտէք, մեր եկեղեցւոյ սովորութեան համաձայն, ամէն տարուայ առաջին երրորդ կիրակին մեզի համար յատուկ կիրակի է։ Ո՞ր կիրակին է։ Տեսիլքի կիրակին է։ Իրապէս կը հաւատանք, որ Աստուած ամէն տարուայ համար մեզի յարմարագոյն տեսիլքը կու տայ։ Ոչ թէ անոր համար, որ այդ նիւթը քու կեանքիդ մէջ գոյ չէ, հապա որպէսզի սորվիս այս տարի այդ ուղղութեամբ քու անձդ մարզել, քու անձդ կերտել եւ աւելի զօրեղ կերպով շարունակես ամբողջ տարին։ So մենք այսօր ուրախ ենք, որ Տէրը մեզի յատուկ Նոր Կեանքին տեսիլք կու տայ։ Եւ գիտէք, ամէն եկեղեցի, ամէն եկեղեցի պէտք է որ իր տեսիլքը ունենայ, որովհետեւ մենք կ'ուզենք տեսիլքով քալել, որուն հետ հաւատքը միասնաբար կ'ընթանայ։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Ուրեմն, պատրա՞ստ էք, սիրելիներ, որ լսենք այս տարուայ տեսիլքը։ Պատրա՞ստ էք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, մեզի հետեւող եղբայրներ, քոյրեր, պատրա՞ստ էք։ Ուրեմն, գիտէք, ընդհանրապէս մենք countdown կ'ընենք, եւ երբ որ սկսի countdown-ը, դուք ալ հետեւեցէք, 10-էն պիտի սկսինք մինչեւ զերօ, եւ երբ որ զերօ ըլլայ, ես ձեզի պիտի յայտնեմ այս տարուայ Տիրոջը տեսիլքը Նոր Կեանքին համար։ Ամէն։ 10, ինը, ութ, եօթ, վեց, հինգ, չորս, երեք, երկու, մէկ։ Պատրա՞ստ էք։ Այս տարուայ Տիրոջը տուած տեսիլքը Նոր Կեանքին՝ Տիրոջը ապաւինութեան տարի։ Տիրոջը ապաւինութեան տարի։ Եւ չեմ գիտեր, եթէ նկատի առիք, չեմ գիտեր, եթէ նկատի առիք։ Մեր փառաբանութիւնը սկսաւ առաջին երգը, ո՞ր երգն էր։ Ինչպէ՞ս կը սկսի առաջին տողը, կը յիշէ՞ք։ Երբ որ տեսայ երգը եւ նայեցայ բառերը, ըսի. «Oh, Holy Spirit, Սուրբ Հոգի, ի՜նչ աղուոր»։ Ոչ եղբայրը տեսիլքէն լուր ունի, ոչ ալ թերեւս 10 անգամ առաջնորդէ նէ առաջին երգը այս երգը դնէ։ Բայց կը հաւատամ, որ Աստուծոյ եւ Սուրբ Հոգիին ներգործութիւնը, երբ երգը սկսաւ՝ «Տէրն է մեր ապաւէնը զօրաւոր», ամէն ըսի, Տէր, ասի confirmation է քեզմէ։ Եւ այս տարի եկեղեցիին եւ իւրաքանչիւրիս, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, մեր տեսիլքը՝ Տիրոջը ապաւինութեան տարի։ Ամէն։ Ալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Ձեզի պիտի կարդամ Եսայի մարգարէութենէն։ Եսայի մարգարէութեան 40-րդ գլուխը, Isaiah chapter 40, 31-րդ համարէն, verse 31։ Ես կը կարծեմ, թէ այս համարը բոլորդ ալ լսած էք եւ թերեւս ալ անգիր գիտէք, բայց մեր տարուայ տեսիլքին backup եղող համարը այս համարը պիտի ըլլայ։ Եւ Եսայի 40-րդ գլխուն 31-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն»։ Բայց Տիրոջը ապաւինողներուն, կրնանք միասին ըսել. «Բայց Տիրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի»։ Մէյմը եւս, «Բայց Տիրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի»։ Ամէն։ Ալելուիա։ Շարունակեմ. «Եւ անոնք արծիւներու պէս թեւերով վեր պիտի ելլեն, պիտի վազեն ու չթուլնան, պիտի քալեն ու չհոգնին»։ Ամէն։ Պատրա՞ստ ես։ Ալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Հրամեցէք, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Ալելուիա, ալելուիա։ Փառք իր սուրբ անուանը, Տիրոջը ապաւինութեան տարի։ Ոչ թէ անոր համար, որ չես ապաւինած եւ կամ այդ փորձառութիւնը չունիս, բայց այս տարի Տէրը կ'ըսէ. «Ինծի, իմ հանդէպ ունեցած քու ապաւինութիւնդ պիտի օրհնեմ, պիտի աւելցնեմ», որպէսզի մենք սորվինք մեր կեանքին ամէն մէկ դէպքի մէջ անխտրաբար ապաւինինք Աստուծոյ։ Ամէն։ Ալելուիա։ Գիտէք, երբ որ ապաւինութեան այս նիւթը կը սերտենք, ամենէն մօտ բառը, որ ապաւինութեան ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Վստահիլ, վստահութիւն։ Եւ գիտէք, ես չընտրեցի Տէրոջը վրայ վստահութիւն, ես ընտրեցի Տէրոջը ապաւինութիւն։ Հալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Տէրոջը, Աստուծոյ ապաւինութեան տարի, Տէրոջը ապաւինութեան տարի, փառք իր սուրբ անուանը։ Գիտէք ինչու համար, որովհետեւ վստահութիւնը եւ վստահութեան բառը շատ անգամ մեզմէ շատերուն քով այս բառը ինչպէս արտայայտեմ միտքս, լաւ տպաւորութիւն չէ ձգած։ Այս բառը վնասուած է, եւ վստահութիւն բառը կ'ըսես, թերեւս իւրաքանչիւրիս մտքէն դէպք մը կ'անցնի, անձ մը կու գայ, որ հաւանաբար, հաւանաբար քու վստահութիւնդ խախտած է։ Գիտէք, վստահութիւնը ընդհանրապէս մարդոց հանդէպ կ'ըլլայ։ Մենք մարդոց կը վստահինք, եւ ես կը հաւատամ, որ շատ վստահելի մարդիկ կան ներկայ այս աշխարհին մէջ։ Քու շուրջդ ալ, քու շրջանակիդ մէջ ալ կան մարդիկ, թերեւս հազուագիւտ են, բայց վստահելի են, կը վստահիս իրենց։ Բայց եւ այնպէս, երբ կարգը կու գայ վստահելու մարդոց, անպայմանօրէն սահմանումներ կ'ունենայ։ Սահմանումներ կ'ունենայ։ Դուն չես կրնար ամէն բան վստահիլ թերեւս։ Այո, վստահելի մարդ է, թերեւս զոյգ մը իր կողակիցը այսինչ անձին չի կրնար վստահիլ, եթէ ըսէ որ այդ անձը կ'ուզեմ holiday-ի երթալ քու կողակիցիդ հետ, կը վստահի՞ս։ Քու բիզնեսիդ տետրակը, այդ բիզնեսիդ տետրակը, որուն մէջ ամէն հաշիւներ ըրած ես, շատ լաւ գործընկերներ ունիս, բայց հաւանաբար այդ բիզնեսիդ գիրքը, որուն մէջ քու բոլոր եկամուտդ կայ, անիկա չես բաժնեկցիր, նոյնիսկ ամենէն մօտ ընկերիդ հետ։ Նոյնիսկ վստահելի ըլլայ։ Չեմ գիտեր, վստահելի մարդ մը կայ, որ դուն երթաս եւ ըսես, «Բանկի account-ս քեզի կը յանձնեմ կոր։ Credit card-ս ալ քեզի, հրամմէ, ինչ կ'ուզես ըրէ, վնաս չունի։ Քեզի կը վստահիմ ես»։ Նայեցէք, կեանքի մէջ իրապէս մարդիկ կան, որ կը վստահինք, բայց երեք բաներ կան, որ միշտ վտանգ կը սպառնայ մեզի։ Դրամը վստահութիւնը կրնայ խախտել։ Սեռային եւ, ըսենք, սիրային յարաբերութիւնները կրնան վստահութիւնը խախտել, եւ հանգամանքը, փառքը եւ անձնասիրութիւնը կրնայ վստահութիւնը խախտել։ Մարդիկ կրնան վստահելի դառնալ քեզի, բայց այս երեք մարզերը անպայմանօրէն ձեւով մը սահման կը դնես։ Չես կրնար վստահիլ եւ կիսուիլ քու կողակիցդ ուրիշին հետ։ Բնական է։ Ասի վստահութեան հարց չէ։ Ասիկա գիտակցութեան հարց է։ Քու հաշիւներդ, քու բանկիդ բոլոր detail-ները մէկու մը յանձնես, ըսես, «Ես քեզի կը վստահիմ»։ Թերեւս վստահելի է հիմա, բայց կարելի է, անոր համար կ'ըսեմ, ասոնք վտանգ են, որ կրնայ մարդուն միտքը խախտել։ Եւ ես ձեզի ըսեմ, շատ մարդիկ եղած են, որ վստահելի եղած են, եւ ոմանք իրենց շատ մը, ըսենք, detail-ները յանձնած են, բայց հետագային, հետագային խախտուած է այդ վստահութիւնը։ Հարուածներ ունեցած են։ Անձնապէս բիզնեսի կեանքիս մէջ, երբ Հալէպ էի, ունեցայ այսպիսի պարագայ մը, որ շատ կը վստահէի եւ շատ բաներ իրեն յանձնած էի, երբ որ այս պատերազմը եղաւ եւ այս պատերազմին պարագաները մարդոց կեցուածքը, մտածելակերպը, բարոյականը փոխեց։ Ինծի երբ որ կը խօսէի Հալէպի մեր բարեկամներուն, եղբայրներուն հետ, ինծի կ'ըսէին, որ, «Եղբայր, վստահութիւն մի դներ ոեւէ մէկու մը։ Հոս առաջուայ պէս մարդիկ վստահելի չեն։ Կեանքի պարագաները այնպէս մը իրենց փոխեց, որ փոխուեցան։ Եւ ես թերեւս այսպէս անկեղծ ըսեմ, այն անձը, որ մտքիս մէջն էր, չէի կրնար ընդունիլ այդ տղուն ըսածը։ Երբ 2023-ին Հալէպ գացի, եւ շատ մը բաներ ջուրի երեսը ելաւ, տեսայ, որ իրապէս մարդիկ փոխուած են։ Վստահելի անձեր այլեւս վստահելի չեն։ Գիտեմ, որ այսպիսի դէպք մը եղած է կեանքիդ մէջ կամ դէպքեր։ Անոր համար այս տարուայ մեր տեսիլքը մարդոց վստահիլ չէ։ Այս տարուայ մեր տեսիլքը ապաւինիլ մեր Տէրոջը, ապաւինիլ Աստուծոյ։ Ապաւինութեան եւ վստահութեան տարբերութիւնը ի՞նչ է, գիտէ՞ք։ Վստահիլ, ինչպէս որ ըսի, կրնաս վստահիլ մէկու մը, բայց անպայման չափանիշներ եւ օղակ եւ սահման կ'ունենաս։ Ապաւինութիւնը ուրիշ բան է։ Ապաւինիլ կը նշանակէ, երբ կը խօսինք Տէրոջը ապաւինութեան համար, կը նշանակէ, որ քու անձդ, քու կողակիցդ, քու զաւակներդ, քու բիզնեսդ, բիզնեսիդ բոլոր հաշիւները, տետրակները, քու պանքդ, պանքիդ account-իդ բոլոր detail-ները կը յանձնես Տէրոջը, կ'ըսես. «Տէր, ես քեզի կ'ապաւինիմ եւ կը վստահիմ», որովհետեւ Աստուած երբեք քու ապաւինութիւնդ եւ քու վստահութիւնդ պիտի չխախտէ կեանքիդ բոլոր օրերուն մէջ։ Որովհետեւ Աստուած քու ունեցածիդ վրայ աչք չունի։ Ինչո՞ւ ըսեմ ասիկա, որովհետեւ ինչ որ ունիս, ինք քեզի տուած է։ Իր տուածն է քեզի։ Շահագրգռութիւն չունի քու ունեցածիդ մէջ։ Մէկ շահագրգռութիւն ունի, որ ինչպէս իրեն երբ կը յանձնես ասոնք, առնէ անոնք եւ անոնք բազմապատկէ, հարիւրապատկէ եւ ետ քեզի վերադարձնէ։ Անոր համար այս տարուայ մեր տեսիլքը Տէրոջը ապաւինութեան տարին, վստահեցնեմ ձեզի, քոյրեր եւ եղբայրներ, իւրաքանչիւրիդ կեանքին մէջ վստահութիւնը, երբ որ պիտի սկսի զարգանալու, պիտի սկսի աճելու, անոր փոխարէն պիտի տեսնենք Աստուծոյ պատասխանը, Աստուծոյ ներգործութիւնը, երբ իրեն բան մը կը վստահիս, լաւ գիտցիր, կ'առնէ անիկա 30, 60 եւ 100-ով կը վերադարձնէ քեզի։ Մեր Աստուածը այս Աստուածն է։ Հալելույա։ Եւ այս խօսքը եւ այս համարը, որ կարդացի ձեզի, հիանալի խորհուրդներ կան մէջը, հիանալի օրհնութիւններ կան մէջը։ Ի՞նչ կ'ըսէ, գիտէք, Տէրոջը ապաւինողներուն, բայց Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի։ Ամենէն կարեւոր բանը, որ այսօր կ'ուզեմ շեշտուած կերպով քեզի հրամցնել, նորոգութիւնն է, քու կեանքիդ նորոգութիւնը։ Եւ այս քու կեանքիդ 2026-ին մէջ, քու կեանքիդ նորոգութիւնը գիտե՞ս ինչէ կախեալ է։ Տէրոջը ապաւինել է։ Այս տարի Տէրը քեզի կ'ըսէ. «Ինծի ապաւինիր եւ ես քեզի պիտի նորոգեմ»։ Որքան իրեն կ'ապաւինիս, այնքան Տէրոջը կողմանէ քեզի նորոգութիւն պիտի ըլլայ։ Միտքդ պիտի նորոգուի, մտածումներդ պիտի նորոգուի, մարմինդ եւ առողջութիւնդ պիտի նորոգուի, գործդ եւ գործընթացքդ պիտի նորոգուի, յարաբերութիւններդ պիտի նորոգուին, եւ երբ նորոգուիլ կ'ըսեմ, դէպի օրհնութիւն, դէպի յաջողութիւն եւ դէպի դրականութիւն կ'ըսեմ։ Ամէն։ Կ'ուզեմ զօրաւոր ամէն մը լսել։ Ամէն, հալելույա, փառք իրեն, հալելույա։ Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի, եւ երեք գեղեցիկ տարբերակներ կը յիշէ։ Առաջինը կ'ըսէ, առաջինը կ'ըսէ. «Եւ անոնք արծիւներու պէս թեւերով վեր պիտի ելլեն»։ Երկրորդը կ'ըսէ. «Պիտի վազեն ու չթուլնան»։ Երրորդը կ'ըսէ. «Պիտի քալեն ու չյոգնին»։ Հիմա երբ որ այս երեքը դիմացս դրի, այսպէս Սուրբ Հոգին աչքերուս առջեւ երեք խմբակներ դրաւ. թռչողներու խմբակը, վազողներու խմբակը եւ քալողներու խմբակը։ Եթէ ձեզի հարցնեմ, ովքե՞ր կրնան ըլլալ թռչողները, որպէս մարդ կը խօսինք, որպէս մարդ։ Երիտասարդները ո՞վ ըսաւ։ Համբիկ, Տէրը օրհնէ։ Ուրեմն, երեք խմբակի պիտի վերածենք, այսպէս Տէրոջ հոգին այսպէս բան մը դրաւ։ Երեք խմբակ։ Առաջինը թռչողները, որ երիտասարդ երիտասարդուհիներն են։ Եւ այսպէս կ'ուզեմ տարիքային թիւ մը դնել, որպէսզի ամէն մէկդ զգաք, որ դուք խումբի մը մէջն էք։ Եւ այսպէս, եթէ մտածեցի քիչ մը stretch ընելով մէկտեղ, ըսի 18-էն մինչեւ 45։ Ովքեր 18-էն 45-ի մէջ է, ձեռք թող վերցնեն։ Հալելույա, հալելույա։ 18-էն քառա, դուք թռչողներն էք։ Գիտէք, երբեմն օթօ կը քշենք, highway-ի վրայ ենք եւ 110 է, ոստեղ ամենէն արագ 110 է։ Եւ յանկարծ օթօ մը ետեւէն, հայելիէն կը նայիս, որ կը սուրայ, կու գայ եւ քովէդ այսպէս կ'անցնի կ'երթայ, կարծես դուն կեցած ես, չնայած որ 110 քալես կոր։ Ի՞նչ կ'ըսենք։ Կը թռի կոր։ Կը թռի։ Թռչողներու խումբը երիտասարդներուն խումբն է։ Երկրորդը ի՞նչ կ'ըսէ, պիտի վազեն ու չթուլնան։ Ովքե՞ր են վազողները եւ չթուլցողները։ Միջին տարիքի եղողները։ Միջին տարիքի եղողներուն համար տարիք մը որոշեցի։ Գիտեմ որ, նայեցէք, accurate չէ 100%-ով, բայց տեղ մը պիտի գայ, որ թիւ պիտի որոշեմ։ 45-էն մինչեւ 70։ 45-էն մինչեւ 70 վազողներն են, միջին տարիքի եղողները։ Ովքե՞ր այս տարիքի մէջն են։ Wow, բաւական կան, հալելույա, փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ 45-էն 70, դուք վազողներու խումբն էք։ Քիչ մը վերջ պիտի վազքի մրցում պիտի ընենք եւ պատրաստ եղէք, սիրելիներ։ Հապա ինչ կը վերաբերի թռչողներուն համար, ինքզինքնիդ Սուփըրմէն պիտի ընէք, որպէսզի դուք ալ թռչիք, okay։ Իսկ երրորդը կ'ըսէ՝ պիտի քալեն ու չյոգնին։ Ասոնք ալ քիչ մը յառաջացած տարիքի պատկանողներն են, 70-էն մինչեւ 180 տարեկան։ 70-էն մինչեւ 180 տարեկան։ Ովքե՞ր կան այս խմբակին մէջը։ Ունինք քանի մը եղբայրներ եւ քոյրեր, փառք իր սուրբ անուանը։ Տարիքէդ մի ամչնար։ Հա, տարիքէդ մի ամչնար։ Այն ինչ որ Տէրը տարիք տուած է քեզի, լաւ գիտցիր որ անիկա օրհնութիւն է քեզի։ Շատեր երիտասարդ, շատեր միջին տարիքի մէջ աչքերնին կը փակեն, իսկ եթէ դուն յառաջացած տարիքի խմբակին մէջն ես, 120 տարեկան ես, ուրախ եղիր։ Ալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը, ամէն։ Եւ այս երեք խումբին համար Տէրը կ'ըսէ որ ինծի ապաւինիր եւ ես քու կեանքդ պիտի նորոգեմ։ Ամէն, ամէն։ Գիտէք, առաջինը, առաջին խմբակը, որ թռչողներու խմբակն են, երիտասարդները, երիտասարդուհիները, թերեւս պատանիներ ալ կրնան միանալ, 17, 16 տարեկանները, կ'ըսէ՝ արծիւի պէս պիտի վեր բարձրանան։ Գիտէք, անտառի թագաւորը առիւծն է։ Օդի թագաւորը արծիւն է։ Արծիւը այնպիսի կենդանի է, սիրելիներ, որ ամէն կերպով, ամէն կերպով ապահովուած է։ Ինք իր կերը, իր որսը կրնայ որսալ շատ դիւրաւ, բայց դժուար է, դժուար է միւս բոլոր յօշոտող կենդանիները, որ զինք որսան։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ ինքը կը թռչի, եւ ինքը բարձրերն է, եւ ինքը ծառին վրայ կը կենայ, եւ ոչ մէկ կենդանի կրնայ իրեն հասնիլ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Կենդանի մըն է, որ օդն է, անոր համար, երբ որ կը կարդանք երիտասարդներու տրուած պատուէրը Յովհաննէս Առաքեալէն, այսպէս կ'ըսէ. «Գրեցի ձեզի, երիտասարդներ, վասն զի դուք ուժով էք, եւ Աստուծոյ խօսքը ձեր մէջ կը բնակի, եւ չարին յաղթեցիք»։ Կարելի չէ չարը ձեզ յաղթել, եթէ ձեր մէջը խօսքը կը բնակի։ Արծիւը այնպիսի կենդանի մըն է, որ կրնամ ըսել թագաւորը ըլլալով օդին, ամէն կերպով իր կեանքը ապահովագրած է։ Կ'իջնէ, որսը կ'առնէ, կը տանի բարձրունքը, ուր իր ձագերը կան, եւ զանոնք կը կերակրէ, եւ կամ ինքը զանիկա կը յօշոտէ եւ կ'ուտէ։ Բայց հետաքրքրական, եթէ biologic-ի հետեւինք, կը տեսնենք, որ արծիւը իր կեանքի մէջ հետաքրքրական շրջան մը ունի։ Մօտաւորապէս արծիւը, մօտաւորապէս 70 տարի կ'ապրի։ Կարճ չէ, 70 տարի կ'ապրի։ Երբ որ իր տարիքը կը մօտենայ 40-ի, 40 տարեկանին կը մօտենայ, իր կեանքին մէջ մեծ մարտահրաւէրի մը առջեւ է։ Իր 40 տարուան ընթացքին իր կտուցը կը սկսի այնքան երկարելու, որ այլեւս կը սկսի իր կուրծքին հպելու։ Եւ այլեւս դժուար կ'ըլլայ միսը փրցնելու եւ ուտելու, որովհետեւ այնքան կ'երկարի, որ կը դառնայ մինչեւ իր կուրծքը։ Երկրորդ բանը, իր թեւերը, փետուրները կը սկսին հաստնալու եւ իրեն թռիչքը կը սկսի տկարանալու։ Երրորդ բանը, իր ժանիքները, այսինքն իր եղունգները, կը սկսին այնքան մեծնալու, որ դառնալու, այնպէս որ երբ որ պիտի բռնէ կենդանին, կարող չէ, որովհետեւ կլոր դարձած է։ Հիմա, երբ որ 40 տարեկանի մօտ կ'ըլլայ, այս երեքը իրեն մարտահրաւէր են, կեանքի, մահու կենաց նիւթ է իրեն համար, արծիւին համար։ Արծիւը երկու choice ունի, կամ կ'ըսէ որ այս է իմ կեանքս եւ վերջացաւ, եւ կարճ ժամանակ վերջ անօթի կը սատկի։ Կամ ալ կը թռչի բարձրերը, լերան մը գագաթը կը հասնի, եւ այնտեղ կը սկսի իր կտուցը ժայռերուն զարնել, մինչեւ որ կտուցը կտրուի եւ իր տեղէն ելլէ։ Ետքը կը սկսի իր եղունգները, ժանիքները, կը սկսի անոնք զարնելու, մինչեւ որ անոնք ալ ձգեն իր մարմինը։ Երրորդ բանը կը սկսի իր փետուրները նորոգելու եւ փոխելու։ Այն բոլոր հաստ եւ այն բոլոր ծանրացած, ըսենք, փետուրները կը թափին եւ կը նորոգուի եւ նոր փետուրներ կ'առնեն։ Այս գործողութիւնը ցաւ կը պատճառէ իրեն։ Այս գործողութիւնը իրեն հանգիստ վիճակ մը չի տար։ Այս գործողութիւնը մօտաւորապէս հինգ ամիսներ կը տեւէ։ Հինգ ամիս վերջ արծիւը կը նորոգուի։ Կտուցը կը նորոգուի, նորը կ'ելլէ, ժանիքները նոր կ'ելլեն, թեւերը կը փոխուին եւ թեթեւ թեւեր կ'առնեն, եւ այս արծիւը ետ կը սաւառնի, կ'իջնէ եւ իր առօրեային, իր կերին։ Այդ նորոգութիւնը իրեն մօտաւորապէս 30 տարիներ կեանք կը շնորհէ։ Երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, կ'առնէ՞ք մեսեջը, ինչի՞ մասին կը խօսինք։ Այս թռիչքին մէջ որ կ'երթաս, երբեմն այնքան արագ է քու ընթացքդ, որ ոչ մէկ բան կը տեսնես, նոյնիսկ որ քու կտուցդ երկարած է, նոյնիսկ որ քու ճանկերդ երկարած են, քու թեւերդ հաստցած են, եւ շատ անգամ ինքնավստահութիւնդ քու վրադ, յաւելեալ ապաւինութիւնդ այնպէս մը քեզ կը տանի, ուր քու վստահութիւնդ Տէրոջմէն աւելի կը սկսի քու վրադ ըլլալու։ Եւ ասիկա մեծագոյն մարտահրաւէրներէն մէկն է երիտասարդ երիտասարդուհիներուն, որովհետեւ դուք զօրաւոր էք, դուք առողջ էք, ուժով էք, կարողութիւններ ունիք, ընդհանրապէս ձեր ապաւինութիւնը ձեր վրայ կը դառնայ քան Աստուծոյ։ Գիտէք, Աստուած այս արծիւին օրինակէն, երբ կ'ըսէ անոր ուժը պիտի նորոգուի, արծիւներու պէս թեւեր պիտի առնեն, բարձրանան, ըսել կ'ուզէ որ Աստուած, կայ ժամանակ մը որ թերեւս քեզի համար, քեզի համար բարձրերը ելլես, քարայր մը ընտրես, ուր Աստուծոյ ներկայութեան մէջ թերեւս այս մարտահրաւէրները, որոնք արծիւը ունի, քեզի համար ուրիշ մարտահրաւէրներ կրնան ըլլալ, կրնան ըլլալ քու անձնական տկարութիւններդ, որոնց ենթարկուած ես, յանձնառու եղած ես, թերեւս անձեր քու կեանքիդ մէջ, որոնք քեզ մշտատեւ կերպով կը հալածեն, նեղութիւն կու տան, վնաս կը հասցնեն քու կեանքիդ մէջ։ Թերեւս քու գործդ եւ պիզնեսդ, որ մշտատեւ կերպով անյաջող կ'երթայ, չեմ գիտեր ինչ բաներ կրնան ըլլալ քու կեանքիդ մէջ, թերեւս առողջութիւնդ, ամէն անգամ կը դառնայ եւ քեզի կ'ըսէ որ ես քեզ պիտի յոգնեցնեմ։ Մարմինիդ կը նայիս եւ կ'ըսես յոգնեցայ քեզմէ։ Գիտէք, այս բոլորը որպէս երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ մարտահրաւէրներ են ձեզի։ Գիտէք, այսօրուայ խօսքը ինչ է Տէրոջը քեզի։ Առանձնացիր։ Երբ որ կը բարձրանաս արծիւին նման այդ լերան գագաթը, եւ կը սկսիս այնտեղ քու անձդ քննարկել, այդ մէկը, այդ մարտահրաւէրները, որոնք կան, կը սկսիս ժայռերուն զարնել, կը սկսիս անոնցմէ ազատագրուելու ամէն ջանք թափելու։ Տէրոջը հոգին եւ զօրութիւնը քու վրադ կը սկսի գործելու, որպէսզի անոնցմէ մաքրուիս։ Այդ օրերուն, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս, քու ապաւինութիւնդ կը յայտնես Տէրոջը, երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, քու ապաւինութիւնդ կը հռչակես Տէրոջը, եւ Տէրը կ'ըսէ. «Քու կտուցդ պիտի նորոգեմ, քու ժանիքներդ պիտի նորոգեմ, քու թեւերդ պիտի նորոգեմ, քու զօրութիւնդ պիտի նորոգեմ, քու իմաստութիւնդ պիտի նորոգեմ, քու պարգեւներդ եւ կարողութիւններդ պիտի նորոգեմ, քու բոլոր սքիլներդ պիտի նորոգեմ, դուն պիտի նորոգուիս այս տարի, որովհետեւ Տէրոջը ապաւինեցար»։ Հալէլուիա։ Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի։ Երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, ձեր ուժը այս տարուան մէջ նորոգուելու համար Տէրը ձեզ կը կանչէ։ Այս տարի դուք նորոգուելու տարուան մէջն էք, որովհետեւ կ'ապաւինիք Տէրոջը։ Ապաւինութիւնդ թող ապաւինութիւն ըլլայ եւ ոչ թէ վստահութիւն։ Մարդոց հանդէպ քու վստահութիւնդ կրնայ չափաւոր ըլլալ, բայց երբ որ Տէրոջը կու գաս, ապաւինիր, ամէն կեանքիդ մանրամասնութիւնները իր ձեռքերուն մէջ դիր։ Ոչ մէկ բան քեզի պահէ։ Ապաւինութիւն անիկա ըսել է, որ դուն ամէն բան իրեն կու տաս եւ իրեն կը յանձնես։ Հալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Տէրը այս տարի մեր երիտասարդներուն ուժը պիտի նորոգէ։ Մեր երիտասարդներուն, երիտասարդուհիներուն հոգին պիտի նորոգէ։ Տաղանդներդ եւ կարողութիւններդ, սպասարկութիւնդ պիտի նորոգուի։ Անոնք օծութիւն պիտի ունենան։ Օծութիւնով պիտի ծառայէք, օծութիւնով պիտի սպասարկէք Տէրոջը։ Հալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Ամէն։ Հալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Երկրորդ բանը, որ այս համարին մէջ կ'ըսէ, պիտի վազեն ու չթուլնան։ Եւ ըսինք, ասոնք միջին տարիքի պատկանող մեր եղբայրներն են, քոյրերը, որոնց մէջ ես ալ ինքզինքս կը նկատեմ, պիտի վազեն եւ պիտի չթուլնան։ Գիտես, վազքի մասին կը խօսի։ Եւ երբ որ մենք Սուրբ Գիրքը կարդանք, կը տեսնենք, որ վազքի մրցանակը Սուրբ Գիրքին մէջ շատ բնական երեւոյթ մըն է, շատ մօտիկ երեւոյթ մըն է, ընդունուած երեւոյթ մըն է։ Երբ որ կը կարդանք նամակները Պօղոս Առաքեալի, օրինակ, ձեզի կարդամ Առաջին Կորնթացիս, հալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը, Առաջին Կորնթացիս 9-րդ գլխուն 24-րդ համարէն կարդամ ձեզի։ Նայեցէք, այսպէս կ'ըսէ. Չէ՞ք գիտեր ասպարէզին մէջ վազողները, ասպարէզին մէջ, մրցանակին մէջ։ Իրաւ ամէնքը կը վազեն, բայց մէկը կ'առնէ մրցանակը։ Մէկ հոգի կ'առնէ մրցանակը։ Ուրեմն վազելու մրցանակի մասին կը խօսի Պօղոս առաքեալ։ Ամէն ով որ կը մրցի, ամէն բանի մէջ չափաւորութիւն կը պահէ, անոնք եղծանելի պսակը առնելու համար ու մենք անեղծանելի պսակը։ Չափաւորութիւն կը պահեն։ Այս խօսքին վրայ քիչ մը աւելի պիտի կեդրոնանամ, սիրելիներ։ Միջին տարիքի եղբայրներ, քոյրեր, 45-էն 70, խօսքը, Տէրոջը խօսքը ձեզի է ասիկա, այս անգամ։ Գիտէք, մրցանակը, երբ որ կը տեսնէք վազքի մրցանակը, ամէնէն popular մրցումներէն մէկը 100 մեթրն է։ 100 մեթրը sprint կ'ընեն։ Հուսէյն Պոլթը աշխարհի ռեկորդ ունի 9.58-ը։ Հաւանաբար ես 100 մեթր վազեմ նէ, 40.98-ին կը վազեմ, բայց ինքը 9.58-ին վազեց։ Այսչափ արագ։ Բայց նաեւ շատ կարեւոր մրցանակ մը կայ վազքի, որ մարաթոն կ'ըսեն։ Մարաթոնը, սիրելիներ, 100 մեթր, եթէ 50 մեթր կայ, 100 մեթրը եթէ ամէնէն popular եւ կարճ մարզանքներէն մէկն է, վազքերէն մէկն է, մարաթոնն է ամէնէն popular եւ երկար, ամէնէն երկար, 42 քիլոմեթր 195 մեթր է չափը։ Աշխարհի ռեկորը 2 վայրկեան, 2 ժամ, 1 վայրկեան եւ something է։ Չեմ գիտեր, մենք սկսինք նէ, ուր կը հասնինք։ Չեմ գիտեր ուր կը հասնինք։ Բայց այս անձը Աֆրիկացի է, եւ 2 ժամ, 1 վայրկեան եւ something-ի հասաւ այդ վերջին point-ին։ Եւ գիտէք հետաքրքրական ինչ է, չեմ գիտեր, դիտեր էք մարաթոնի մրցանակը։ Գիտէք, շատ երկար է, 2 ժամ վազել անընդհատ, առանց կենալու եւ բաւական արագ չափաւորութիւնով։ Արագ են, կամաց չեն։ Թերեւս իմ sprint-ս իրենց վազքին պէս է այդ մարաթոնին մէջ։ Եթէ ես sprint պիտի ընեմ, իրենց վազքին համահաւասար կ'ըլլայ։ Այս մարդիկը, երբ որ կը վազեն, տաք է, օդը, արեւ է, գիտէք, ուշադրութիւն կ'ընէք, որ իրենց կողմերը, այդ organization-ը, սպորի organization-ը սառնարաններ դրած է, եւ հոն մարդիկ կան։ Եւ ասոնք, երբ որ կը վազեն, անոնք կու գան, երբ որ կը մօտենայ մրցորդը, իրեն շիշ մը կը հրամցնէ։ Եւ այդ անձը վազելու ատեն կ'առնէ այդ շիշը, կը բանայ, կը խմէ եւ վրան կը թափէ քիչ մը եւ կը շարունակէ։ Քիչ մը անդին կ'երթայ, նորէն կայ։ Ինչո՞ւ գիտէք, եթէ չխմէ ջուր, dehydrate պիտի ըլլայ։ Եւ պիտի չկարենայ հասնիլ, իր մարմնին ջուրը բոլորը պիտի սպառի եւ պիտի տկարանայ եւ պիտի չկարենայ հասնիլ մինչեւ վերջը։ Անոր համար ողիմպիական խաղի organize ընողները այդպիսի կարելիութիւն մը դրած են, որպէսզի այս մարդիկը այդ ջուրը առնեն եւ խմեն եւ շարունակեն, քիչ ետք նորէն կ'առնեն, կը խմեն եւ մնացածը վրանին կը թափեն այդ տաքին, այդ շոգին ազդեցութենէն դուրս ելլելու։ Որքան կրնան այդիկա ընել, այնքան իրենց կ'օգնէ, որ կարենայ իրենց նպատակակէտին հասնիլ։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, կեանքը որ դուն կը վազես Տէրոջը շնորհքով, շատ, շատ օրհնուած քոյր մըն ես, օրհնուած եղբայր մըն ես։ Եւ քեզի ըսեմ, եթէ Աստուծոյ ապաւինութիւն ունիս այդ ընթացքին, Աստուած մշտատեւ կերպով, երբ որ կը վազես, յանկարծ պիտի տեսնես Սուրբ Հոգին պիտի գայ եւ քեզի այս ջուրը պիտի տայ, եւ այս ըմպելին պիտի տայ, եւ այս զօրութիւնը պիտի տայ, խօսք մը պիտի տայ, պիտի ըսէ. «Առ, տղաս, առ, աղջիկս, կեր ասիկա»։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ դուն կը մրցիս ըստ օրէնքի։ Գիտէք, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ամէն մրցող կ'ըսէ, կը մրցի ըստ օրէնքի։ Ի՞նչ է օրէնքը այս մրցումին, մեր հոգեւոր մրցումին օրէնքը ի՞նչ է։ Ըստ օրէնքի կը մրցինք, կը մրցինք, կը վազենք այն իմաստով, որ Տէրոջը խօսքը մեր հիմքն է։ Մեր կեանքը յանձնուած է Տէրոջը, կը քալենք Սուրբ Հոգիին օգնութիւնովը, եւ մենք կ'ապաւինինք եւ կը վստահինք, նոյնիսկ երբ որ կը վազենք մեր հոգեւոր ընթացքին մէջ, գիտնալով որ եթէ մենք մեր ապաւինութիւնը լքենք Տէրոջմէն, կրնանք dehydrate ըլլալ եւ կրնանք չհասնիլ մինչեւ վերջը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէնքդ ալ champion ըլլալու կանչուած էք»։ Մրցումի մէջը, երբ որ ողիմպիական խաղեր կ'ըլլայ, մէկ հոգի մրցանակը կ'առնէ։ Քրիստոնէական վազքին մէջը ամէնքդ ալ ախոյեան կրնաք ըլլալ, տարբերութիւնը այս է։ Երբ որ կը վազես, եւ երբ որ քու նպատակդ դրած է, եւ ըստ օրէնքի կը վազես, ըստ օրէնքի, այսինքն խօսքին հիման վրայ, Աստուծոյ խօսքը քու կեանքիդ հիմքն է։ Մարդոց խօսքերը չեն, այս աշխարհի ապականած տեսողութիւնները չեն, Աստուծոյ խօսքն են, անոր հիման վրայ կը քալես, Աստուած միշտ կեանքիդ մէջ միջամտելու, քեզ զօրացնելու, քեզ լեցնելու, քեզ նորոգելու համար պատրաստ է։ Նոյնիսկ, նոյնիսկ դուն նկատի չառնես, եւ երբ որ դուն վազքդ կ'երթաս, յանկարծ կը տեսնես մէկը կ'ելլէ, իր ձեռքը շիշ մը պաղ ջուր։ Եւ ձեզի ըսեմ, այդ մրցորդին 1 քիլօ ձուլ ոսկի, մէկ ձեռքիդ վրայ, միւս ձեռքիդ վրայ ջուր, հրամցուր, նայիր որ մէկը կ'առնէ։ Ոսկին առնէ նէ, հաւանաբար կեանքը քիչ ետ վերջ գտնէ, բայց ջուրը առնէ, իր մրցանակը կրնայ մինչեւ աւարտին հասցնել։ Տէրը գիտէ քու կարիքդ ինչ է, ապաւինիր իրեն, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս։ Գիտեմ, որ այս վազքը երկար վազք է, մարաթոն է քու կեանքիդ մէջ, բայց եւ այնպէս, երբ որ կը վստահիս Տէրոջը, Տէրը պիտի միջամտէ եւ քեզ պիտի զօրացնէ։ Գիտէք ինչու համար ասիկա պիտի ընէ, որովհետեւ շատ անգամ այս տարիքին մէջ մենք մեր անձերուն շատ կը վստահինք, մեր գիտութեան, մեր սորվածներուն, մեր փորձառութիւններուն, experience-ին։ Տարիներ, տարիներ, տարիներ շատ սորվեցան։ Տէրը կ'ըսէ, դուն ջուրի պէտք ունիս, կենաց ջուրին պէտք ունիս։ Ինչ ալ ունիս, ամէնը dehydrate կ'ըլլայ եւ քու մարմինդ կը քայքայուի։ Ես եմ քեզի զօրութիւն տուողը, նորոգողը, որ շարունակես։ Տէրը քեզ կ'ըսէ, քոյրս եւ եղբայրս, այս տարի քեզի համար նորոգութեան տարի է։ Ամէն։ Հալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Անոնք, որոնք 45-է 70 է, մէկ ալ հալելուիա մը թող ըսեն եւ Տէրոջը օրհնեն։ Ամէն, հալելուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Իսկ երրորդը կու գայ եւ կ'ըսէ, պիտի քալեն ու պիտի չյոգնին։ Պիտի չյոգնին, պիտի քալեն ու պիտի չյոգնին։ Գիտէք, ասի ըսի 70-էն մինչեւ 180 տարեկան։ Եւ եթէ առաջին բանը, որ հարցնես այս տարիքի մէջ եղողներուն, առաջին բանը, որ կ'ըսեն, ծունկերս, ոտքերս, ընդհանրապէս քալելու հետ խնդիր կայ։ Ընդհանրապէս, առաջին բանը, որ կ'ըսեն, ոտքերս, ծունկերս, եւ դժուարութիւն ունին քալելու։ Իրենց համար, գիտէք, մեծագոյն նուէրը 10 քիլօ ոսկի չէ, քալելն է։ Միայն առողջ ըլլան, քալեն, երթան կարենան իրենց կարիքները ընել, մէկու մը կարիք չունենան, մէկը առնելով իրենց չտանի բանիկ եւ բերէ, իրենք կարենան քալել։ Ամէն բան կը զոհեն միայն քալելու սիրոյն։ Անոր համար, գիտէք, երբ որ կը տեսնենք Հին Կտակարանին մէջ, Հին Կտակարանին մէջ, երբ որ Աստուած Մովսէսին ըսաւ, գնա ըսէ փարաւոնին, իմ ժողովուրդս հանէ, իմ ժողովուրդս լքէ, որ երթայ ինծի պաշտէ։ Գիտէք, փարաւոն չուզեց եւ Աստուած 10 հարուածներով իր ժողովուրդը հանեց Եգիպտոսէն եւ դէպի Քանանու երկիր գացին։ 40 տարիներ, 40 տարիներ այդ ժողովուրդը, մօտաւորապէս 600,000 ժողովուրդ, անոնց մէջ կային, անոնց մէջ կային երեխաներ, պատանիներ, երիտասարդներ, բայց ամենէն դժուարը գիտես որոնց համար էր։ Այն տարիքի, որոնք 70 եւ անց էին, եւ անոնք 40 տարիներ անապատին մէջ քալեցին, ելլելով Եգիպտոսէն մինչեւ հասնին կաթ ու մեղր բխող երկիրը, Քանանու երկիրը, 40 տարի։ Գիտէք, հետաքրքրական բանը ինչ է, երբ կը կարդանք այդ օրերուն համար, Աստծոյ խօսքը ինչ կ'արձանագրէ։ Կ'ըսէ, 40 տարուայ մէջ Իսրայէլի ժողովուրդին ոչ հագուստները հինցան, ոչ ալ կօշիկները մաշեցան։ 40 տարի այդ անապատին մէջ քալեցին։ Ձեզմէ մէկը կա՞յ, որ կօշիկ մ'ունի, 40 տարի է պահեր է։ Ամէն օր կը հագուիս եւ 40 տարի կը դիմանայ։ Հաւանաբար 4 ամիսէն քիթը, բերանը ծռի, տակը ծակի եւ այլն, եթէ 4 ամիս հագուիս նէ։ Ինչո՞ւ համար այս օրինակը կը բերեմ, սիրելիներ։ Թերեւս, գիտէք, այս տարիքի մէջ պատկանող անձերը, այս տարիքի մէջ եղող անձերը ամենէն, ըսենք, ծանր շարժող անձնաւորութիւններն են եւ ընդհանրապէս կարիք ունին մարդոց միջամտութեան, մարդոց օգնութեան։ Հաւանաբար կան շատեր, որ այդպէս են։ Աստուած կ'ըսէ, ես քեզի պիտի խնամեմ, ես քեզի պիտի օրհնեմ, ես քեզի պիտի շնորհեմ այն ինչ որ դուն կարիք ունիս, ճիշդ ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդին հագուստը չհինցաւ, ոչ ալ կօշիկները մաշեցան, ես քեզի հետ եմ, ես քեզի հետ եմ, պիտի քալես եւ պիտի չյոգնիս։ Աստուած քու ուժերդ պիտի աւելցնէ, քու ոտքերուդ ուժը պիտի աւելցնէ, կանգուն պիտի մնաս, ոտքի պիտի մնաս եւ պիտի շարունակես։ Որքան ատեն որ ինծի կ'ապաւինիս, հագուստներդ պիտի չհիննան։ Որքան ատեն որ ինծի կ'ապաւինիս, կօշիկներդ պիտի չմաշին։ Աստուած խոստում ունի իր զաւակներուն, նոյնիսկ եթէ անոնք ծերութեան եւ ալեւորութեան տարիներուն մէջ կան։ Ձեզի կարդամ մէկ երկու, Սաղմոս 92, հալելուիա։ Սաղմոս 92-ի մէջ նայեցէք ինչ կ'ըսէ, փառք իր սուրբ անուանը։ Սաղմոս 92, 12-էն մինչեւ 15 պիտի կարդամ։ Կ'ըսէ, Արդարը արմաւենիի պէս պիտի ծաղկի, Լիբանանի եղեւնիի պէս պիտի մեծնայ արդարը։ Նայեցէք որու համար կը խօսի։ Տէրոջը տանը մէջ տնկուածները մեր Աստուծոյն սրահներուն մէջ պիտի ծաղկին։ Ծերութեան ատեն ալ պտուղ պիտի տան, պարարտ ու կանանչ պիտի մնան։ Պարարտ ու կանանչ մնալ ի՞նչ կը նշանակէ։ Երբ որ Տէրոջը տան մէջ տնկուած ես եւ քու կեանքդ հոն կ'անցընես, եթէ դուն ընտրած ես եկեղեցի մը, որուն մէջ կ'ըսես՝ «Տէ՛ր, ասիկա իմ տունս է, եւ ես այս տան կը պատկանիմ, այս տունը քուկդ է, ո՛վ Տէր», եւ դուն հոն տնկուած ես, այս տան մէջ կը տնկուիս, կը ցանուիս, կը մեծնաս, եւ ծերութեանդ ընթացքին ալ այս բաները կ'ըլլայ։ Ծերութեան ատեն ալ պտուղ պիտի տան, պարարտ ու կանանչ պիտի մնան, որպէսզի պատմեն թէ Տէրը ուղիղ է, անիկա իմ վէմս է ու անիրաւութիւն չկայ անոր քով, անիկա իմ վէմս է, անիկա իմ ապաւէնս է։ 70 եւ անց եղողներ, միասին ըսենք. «Տէրը իմ վէմս է, իմ ապաւէնս է»։ Ամէն։ Հալէլուիա։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Նայեցէք Եսայի 46-րդ գլխուն մէջ։ Եսայի 46 եւ 4։ Նաեւ աղուոր քաջալերական խօսք մը կայ. «Մինչեւ ձեր ծերութիւնը ես նոյնն եմ, մինչեւ ձեր ալեւորութիւնը ես ձեզ պիտի կրեմ, ես ստեղծեցի ու ես պիտի վերցնեմ, ես պիտի կրեմ ու ես պիտի ազատեմ»։ Քեզ պիտի կրէ եւ քու փորձութիւններուդ մէջ քեզ պիտի ազատէ։ Տէրը հաւատարիմ է, այս քու ճամբորդութեանդ ընթացքին պիտի քալես եւ պիտի չյոգնիս։ Աստուած քու ուժդ պիտի նորոգէ։ Քեզմէ պահանջուածը՝ Տէ՛ր, քեզի կ'ապաւինիմ։ Տէ՛ր, քեզի կ'ապաւինիմ։ Տէ՛ր, քեզի կ'ապաւինիմ։ Իմ ապաւէնս դուն ես։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ։ So արծիւները թռչողներն են, երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ։ Քիչ ետք այսպէս Սիտնիի օդին մէջ պիտի տեսնեմ ինչպէս կը թռչիք աջ եւ ձախ, հալէլուիա։ Գացէք Տէրոջը թագաւորութիւնը տարածեցէք։ Ոչ թէ ըսելու որ մենք սուփըրմէն ենք, ըսէ որ մենք սուփըր Տէրոջը ծառաներն ենք։ Ամէն, հալէլուիա։ Միջին տարիքի եղբայրներ, քոյրեր, պիտի վազենք եւ պիտի տեսնենք միշտ Աստուծոյ աջ ձեռքը մեր կողքին է, որքան իրեն կ'ապաւինինք, ինքը մեզ զօրութիւն կու տայ, ինքը մեզ կը նորոգէ, ինքը մեզ ջուր կու տայ, ինքը մեզի առողջութիւն կու տայ, ինքը մեզ ամէն տեսակ բարիքներ կու տայ։ Հալէլուիա, փառք քեզի։ Սիրելի յառաջացած տարիքի քոյրեր, եղբայրներ, երբ որ կ'ապաւինիս քու կեանքիդ ամէնէն դժուար պարագաներու մէջ, գիտէք, ձեզ այս խորհուրդը տամ. դուն որ տարիքդ հոն հասած է, դուն աւելի պէտք է սորվիս ապաւինիլը։ Որովհետեւ թերեւս շուրջի եղող մարդիկը տեղ մը կան, որ չկարենան քեզի հասնիլ։ Զբաղ են, գործ ունին, իրենք ալ դժուարութիւններ ունին։ Հոս ապաւինիր Տէրոջը, անոր ապաւինիր, եւ Աստուած քեզ երբեք պիտի չձգէ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Ես ստեղծեցի ու ես պիտի վերցնեմ, ես պիտի կրեմ ու ես պիտի ազատեմ։ Մինչեւ ձեր ալեւորութիւնը ես ձեզ պիտի կրեմ»։ Նոյնիսկ եթէ 180-ի չհասար, 179-իդ աչքերդ փակեցիր, Տէրը քեզի պիտի կրէ եւ վերցնէ։ Կեանքը տուողը Տէրն է։ Ամէն։ Օրհնուած էք այս տարուայ տեսիլքով։ Հալէլուիա, փառք իրեն։ Եկէք այսպէս մեր աչքերը փակենք, սիրելիներ, եւ այս տարուայ տեսիլքին համաձայն եկէք ըսենք Տէրոջը, մեր անձերը պատրաստենք ըսելու որ Տէ՛ր, մենք այս տարի քեզի պիտի ապաւինինք։ Աւելի քան անցեալ տարի եւ առջի տարի։ Հալէլուիա, հալէլուիա։ Կը հռչակենք այս տարին իւրաքանչիւրիդ վրայ։ Այս տարուայ տեսիլքը՝ Տէրոջը ապաւինութեան տարի։ Հալէլուիա, փառք քեզի, ո՛վ Տէր։ Տէ՛ր, սորվեցուր եկեղեցիդ, սորվեցուր իւրաքանչիւրս, երիտասարդ, երիտասարդուհիները, միջին տարիքի պատկանողները, նաեւ յառաջացած տարիքի եղող եղբայրները, քոյրերը։ Տէր, մենք այս տարի կ'ուզենք հռչակել այն ինչ որ դուն մեզի սորվեցուցիր, դուն մեզի տուիր այս տարուան տեսիլքը։ Կ'ուզենք բոլորս միասին ըսել. «Տէր, քեզի կ'ապաւինինք»։ Միասին ըսենք. «Տէր, քեզի կ'ապաւինիմ»։ Այո, Տէր, քեզի կ'ապաւինինք, որովհետեւ գիտենք որ Տէր, դուն շահագրգռութիւն չունիս մեր ունեցածին մէջ։ Բոլորը քեզմէ մեզի տրուած են։ Դուն օրհնութիւն ունիս մեր բոլոր ունեցածին մէջ տալու, ով Տէր։ Կ'ապաւինինք քեզի, Տէր, կը վստահինք քեզի, ով Տէր։ Նոյնիսկ ամենէն դժուար օրերը, երբ մեզի կը գրաւեն այս օրերուն, կը հանդիպին մեզի, Տէր, կ'ուզենք լեռներուն բարձրունքը ելլել եւ քեզի ապաւինիլ, որ մեզ նորոգես, ով Տէր։ Նորոգէ, Տէր, երիտասարդներուն, երիտասարդուհիներուն ուժը, կարողութիւնները, նոր եւ թարմ իւղով օծէ զանոնք, ով Տէր։ Տուր, Տէր, մեզի, որ վազենք, Տէր, այս վազքի ընթացքը, Տէր, առանց կենալու, ով Տէր։ Տէր, եթէ քու աջ ձեռքիդ զօրութիւնը եւ նորոգութիւնը չըլլար, քիչ ետք պիտի կանգնինք մենք, պիտի կենանք։ Անոր համար մենք քեզի կը վստահինք, ով Տէր։ Նորոգէ մեր ուժը, որ շարունակենք, Տէր, այս վազքը, մինչեւ հասնինք մրցանակի վերջաւորութեան, որպէսզի, Տէր, ոչ թէ եղծանելի, հապա անեղծանելի պսակը շնորհես մեզի։ Եւ նաեւ կ'աղօթեմ, ով Տէր, քոյրերս, եղբայրներս, որոնք իրենց կեանքին, Տէր, երրորդ հանգրուանին մէջն են, դուն խոստում ունիս իրենց, ով Տէր։ Քեզ պիտի չլքեմ, քեզ պիտի չձգեմ։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, որ անոնց վստահութիւնը եւ ապաւինութիւնը մարդոց վրայէ քեզի դարձուր, ով Տէր։ Սոշիալ մեդիայէն խօսքիդ դարձուր, ով Տէր։ Facebook-ը դիտելու քու face-դ դիտեն, Տէր, քու երեսդ տեսնեն, ով Տէր։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, մեր սիրելի քոյրերը, եղբայրները, որոնք տարիքի մէջ յառաջացած են, Տէր, քու յատուկ, յատուկ favor-դ ցուցուր իրենց, Տէր, շնորհքդ ցոյց տուր իրենց, ով Տէր, առողջ պահէ, ով Տէր, որպէսզի քու տունդ գալու եւ քու ներկայութեանդ մէջ քու երեսդ տեսնելու միշտ առողջութիւնը ունենան, ով Տէր։ Շնորհակալ եմ քեզի, Տէր, փառք եւ պատիւ քեզի։ Շնորհակալ ենք այս տարուան տեսիլքին համար։ Ողջ փառքը քեզի կը վայելէ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'աղօթեմ։ Աստուծոյ ժողովուրդը կ'ըսէ, նոր կեանքը կ'ըսէ, նոր տեսիլք ստացող եկեղեցին կ'ըսէ։ Տէրը օրհնէ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ձեզի։ Շնորհքը բոլորիդ հետ։